Ole dadinggu, ta kalauna ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wewewa. Toma ta tarenge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, minda kata menengi tuluk kata awana yang batua kata waige. Sambayang da. Minda kata sambayang. Ala Ama ma a ne'ena surga dana, Morima Mori Yesu Kristu. Pamalangi lang takawo Ama. Ma poda bangoe manawaramu tinu tole kama. Enga nyange bo kodo gulu karawa ma Ama. Mono enga nyange bo tipa tenda ma we ngara kuwana parai bokala. Parai na nyau bokala a enga nyange apanggado ma we ate waima. O Ama, ne ma pakako ene na kalau katole kama li'i manawaramu. Nyawe ngo mara ina parai kadekra ma pakako ene na tole kama. Ina ko Ama ne binane nggai kama tada mono kama rengana we li'i manawaramu na lubima. Ya ko ma manakata maneilo Ama, nggai kama pandege mono kama puisi Ama, pa ma kako ene ina li'i manawaramu timi tole kama. O Ama, wo opi padi ngara kuwana sala bokala ma. Ko ngarana anamanemu, o Yesu Kristu, tagu lisu tagu goko kama, pama paneka sambayang ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lumbu ina we. Dengo takka douna mboto. Ta deke waige walina kitab Daniel kawuku 3, na mata 19, dukkina mata 30. Takka pakanando ne lodo, na mata 30. Lumbu ina we li'ina Morida: Na toko na yandi mboto a eka nggai barada Sadrak, Mesak, mono Abednego ne'e tana Babel. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Dengo takka douna mboto. Hina we ba panewe dou konge ne iya pelem ne'e tana balimbenu, tana Hongkong. Dou 2021. A paetanda we, ba walina nda mangu apa-apana, mono inda garaki, diana we ba toro na mboto. Ne pelem papaeta danda, na paetange tubana na iya ata a ngarana So Wai Wai ina ngarana. Na wara ata na, dana bonu kuat nge touna. Wa'i da wa'ina wine tuba touna. Takka na dadi we bana deku na iya papatandina. Mono na kole na katipa ndoka. Ne papatandina a tuba hida ata a dadi danggana kuwana touna. Ne bana kole na katipa ndoka na So Wai Wai, oro wa'i domo kainge manawara a wali barana inana. Mono na inana ba enga nyange bana kondo iruwa. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Ne tubada Sadrak, Mesak mono Abednego, patanda mono paetanda wali kitab Daniel kawuku 3, na panggapa kainge ne tuba tolekana na oda So Wai Wai. Hida a touda ata olena Daniel, hida bana pateki ata ndengo, nda mangu apa-apana, mono inda garakidi. Takka na manoto we tolekada, mono enga nyadi papara nomba kalairo mbarana Mori. Orona ba enga nyandi ba ndutu pemuna ba sabaya, mono papara nomba Miori, pangkok angene li'i pareta na toko. Ka ndai kana ata apara nomba Miori, kana tito pemuna toko, parenge nyawe, ka tau ndi sala, lendege. Panendi patai api dana. Ne nyawe li'i pareta na toko Nebukadnesar. Takka na Miori na koro golu karawa wi. Nyawe ka nda mate ki oro wengara api. Mala na kabaleka we, ba da pakole na mboto wali mbara na toko Nebukadnesar. Lapata lende gene ama rawi mbara da, ka pamboto na ngara na Miori boro bala. Mono dia na we, ndai tomo ba na ambani ndi, mono atau ndi sala ba para nomba Miori. Mala Sadrak, Mesak, mono Abednego, na makeke tandewa na ba douna mboto, orona ba enga nyandi ba kalairo mbara na Miori. Ole dadi gu, ne tuba toleka da Sadrak, Mesak, mono Abednego, tuda we. Ba piwa na Miori, ba na bongge lara ne mila ndengo a'e kanggaina. Ba poda na ba na kabali we, ba douna mboto. Kabaleka na we, toleka ba na nduwa we mbara na ata andengo, paparada ka, mono atuba ba tawi sala, na dadi we, ba na nduwa we toleka na douna mboto, mono ne toleka pamanowara na Miori, ka pamaringi kai wa ole ata. Pamboto na we Miori. Amin. Mida kata sambaya. Pamalangi langu takka u, o Ala Ama ma ane'ena surga dana. Mala ma poda bange manowara mu tilu toleka ma. Lukka caki Ama, ma tada, mono ma renge bango we li'i manowara mu. Palai rewa ma, ba pakaku ene ina, toleka pia kalua maka. O Ala Ama ma ane'ena surga dana. Li'i manowara mu, apa nunga maka. Ganu gene ba pakaku ene toleka ma. Ne yami ata mila ndengo. Nda mangu apa-apa, nda ngaraki ma. Takka ba enga nyage ba mbara nomba Miori. Ba enga nyage ba ma kalairo. Laka pi pongku pona radi tilu toleka ma. Dia ne ba yu Ama ayama mboto. Yu Ama nowara ma. O Ala Ama ma ane'ena surga dana, ama toro ko ge mboto. Mono ba na nduwa ko wene mbara ma. Nda oro pesiki ma we. Takka manowara awali mbara mu. Li'i manowara mu Ama. Tale ko mate dana ma iya buata, iya buata. Gai ka ma rai ka deka rage. Mono ka kusi Ama, ma pakaku ena toleka ma. Lima ke sabaya ma Ama, ua upi mandi ngarakua na sala bokala. Oro ngara na Ana Mane mu Mori Yesu Kristu. Yesu tak tukam. Ama, kane ke sabaya. Amin. Ora dadi gu, duka kina ne li'i na Murida parenge dane lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono ma paratungge mbara na ole nda wadeka, ne bata paratungge, ole kai mbara na bata talara nge na li'i manong na Murida. Maringina.